E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniaw suk u ya ap ya u new channel. Ne ka janmiet ki khubor wa thymme yong ka kjut Covid-19 hapoh ka Meghalaya yong i, hapoh ka 24 kynta ne ka sngi, da wan rah biang cha phi da ka Pnar News. Tæ sniawbha, ham ya malin u subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Tæ ki bru kiwa dang yoh thymme ya kani ka kjut hapoh ka 24 kynta ne ka sngi, da em ki 485 ngut. Katwa ya ki bru kiwa da chait wan na kani ka kjut ne ka sngi, da em ki 365 ngut. Tæ kamwa man nin ka sngi i joh hi, da pteng wow bon da kiwa yoh thymme ya kiwa chait, tæ da man ka khubor wa sih. Tæ lada klam wan i nei liang kiwa da khlad wan, da em biang haduh san ngut. Tæ lada ya klam wan i jari district, na kitæ kiwa yoh thymme 485 ngut, na ka East Garo Hills da em 17 ngut, na ka East Jaintia Hills da em phra ngut, na ka East Khasi Hills da em 155 ngut, na ka North Garo Hills da em 47 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 68 ngut, na ka South Garo Hills da em 16 ngut, na ka South West Garo Hills da em ynru ngut, na ka South West Khasi Hills da em le ngut, na ka West Garo Hills da em 61 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 79 ngut, na ka West Khasi Hills da em 25 ngut. Tæ kini toh ki 485 ngut ki bru kiwa dang yoh thymme ya kani ka kjut hapoh ka 24 kynta jari district. Tæ lada ya klam wan i na kitæ kiwa da chait wan 365 ngut, na ka East Garo Hills da em 41 ngut, na ka East Jaintia Hills da em ynru ngut, na ka East Khasi Hills da em 150 ngut, na ka North Garo Hills da em 19 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 14 ngut, na ka South Garo Hills da em ynru ngut, na ka South West Garo Hills da em 16 ngut, na ka South West Khasi Hills da em so ngut, na ka West Garo Hills da em 60 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 45 ngut, katwa na ka West Khasi Hills wan da em so ngut. Tæ kini toh kiwa dang chait hapoh ka 24 kynta, 365 ngut. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da khlad wan san ngut, kitæ toh waroh na ka East Khasi Hills District donhi. Tæ lada ya klam wan i, ha waroh naduh sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya yong i, haduh ne ka sngi, kiwa yoh waroh hi eh da em ki 50,575 ngut. Tæ mut da bon bha mo, da tam ya ka 50,000. Tæ lada ya klam wan i, wa kiwa da chait wan da em 45,074 ngut. Katwa kiwa chait leh da bon hi ki. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da khlad wan da em 849 ngut. Katwa ya ki bru kiwa dang em ya kani ka kjut, ne kiwa dang em hapoh ka jingsumar, kamwa man kattæ hapoh ka Meghalaya waroh kawi da em ki 4,652 ngut. Tæ kini donhi ki khubor wa thymme ne ka janmiet kwah u pynsniaw cha phi. E khublei ya phi waroh. Sniawbha ham ya malin u subscribe ya u new channel khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibon ya phi waroh.